Hello everyone. Hiche video a hin Indian numei hangsan tah Neerja kitinu thusim 2016 kum a movie a ana ki release ana ngai kit ute. September 1986 kum in Pakistan gam a um Karachi khopi len mun a Abu Nidal Organization noiya um Palestine terrorist hon airport pam langa pat in lenna hijack ding ana ngaitu uvin ahi. Ipi jeh a hijack abol got u ham iti le a member chankhompi Cyprus jail a um ho lhadohna ding plan chu ana hitai. Hiche mission a dinga lhendoh ho chu Khalil, Zayed, Fahad le Mansoor kiti ho hi ahiuve. Chuin security guard von aki-ah uvin fake passport in airport sung chu ahung lut tauvin ahi. Alangkhat a India gam a Bombay khopi a kum 22 Neerja kitinu hin agol apai a insung mite toh kipah tah in party amang khom uvin ahi. Party kichai a chomkhat a imut jouvin anu in duty phat alhing tai tin ahung thoukhang in ahi. Neerja hin modeling le flight attendant job ni akop in ahi. In adalhah masangin anu in jong achanu jah a von na deipen chu na birthday masanga kana chohpeh ding ahi tin aseipeh e. Chule agol ngaitah Jaideep in Neerja chu airport a thah dingin ahung puiyin ahi. Chujouvin apa in achanu chu Jaideep toh kichensah louva ajilui mi phalou pa toh ana kichensah chu akisih dan thu ajinu jah a aseiye. Neerja le Jaideep jong lampi a Neerja poster kitahna mun ahin jot pa honin, nei ngai ji phat le hiche lim hi ana ve jin tin alugol pa chu adaiyin. Airport alhun honin Jaideep in Neerja birthday gift apen, birthday lhin masanga ana hon lou din aseipeh e. Akivailhah jou honin Neerja jong atohkhompi flight attendant ho toh airport sunga alut tauve. Lenna hin Karachi le Frankfurt ahopa a New York ajot ding ahi jeh in passenger ho chu alhangpi a Indian ho le American ho ahiuve. Lenna ahung kipandoh in Karachi ajon tauve. Neerja jong lenna sunga atouna a kum masa laiya ajipa toh ana kichen hon chu ahin nung geldoh tai. Naresh kitipa toh hin arranged marriage a ana kicheng hon ahin, Neerja inkoten dowry lhomcha apeh jeh u le insunga kisinsah dan alhahsam jeh in Neerja chu anuisat lheh in chule genthei tah in ana bol jin ahi. Pungkal 1 jouvin lenna chu Karachi airport a akinga tai. Passenger themkhat akumlha tauvin chule radio engineer Ali kitipa jong lenna sung phapha nam tin check ahung bolin ahi. Hiche pet chun terrorist ho chun pam langa security guard jouse abanban in ahin kaplih tauvin, Neerja in meithal gin ajah phat in attendant dang ho toh lenna kot kha ding ago tauve. Hinlah akhah masang uvin terrorist ho chu ahung lhung man uvin lenna sunga hijack bol din ahung lut tauve. Hiche pet chun Neerja in cockpit a pilot ho chu aguh in thilsoh aseipeh in, chuphat in American pilot ho chu ajamdoh tauve. Khalil kitipa in cockpit kot chu achut hong a ahile pilot ho ajamdoh chu amutai. Kaplih ding agot vangin gamla tah agei tah jeh uvin akap kha tapon ahi. Pilot ho aumlou phat uvin terrorist ho jong abana ipi ibol diu hitam tin akihou tauve. Engineer pu Ali jong ajamdoh manlou phat in jacket akisut lhah in passenger dan in akilep tai. Khalil in jong passenger ho abanban a tha ding tia aseile, Zayed in mi itha u le pilot ho hung nunglou ding ahi tin anompon ahi. Zayed in Neerja jah a passenger ho jah din thusoh abolsah in, koi hile athu u ngailou jouse atha diuvin agihsah tai. Terminal apat in terrorist ho lim mu theina dingin terminal chunga camera akoi uvin chule kihou champi dingin guards ho lenna koma asol tauve. Hinlah galguh bol ho chun kimaihouto ding anompouvin, Neerja jah a radio apat kihou theina din passenger ho lah a radio operator na um uvam tin adohsah tai. Ali jong ahung dindoh got a ahile Neerja in amit sih in abol hih in tin ahetsah e. Lampi dang aumlou phat in Zayed in lenna kot chu ahonsah tan. Amasanga Neerja le American passenger khat hostage in akoiyin, 30 minutes sunga pilot ho nahin sol lou uva ahile katha hon ding ahi tin aseitai. Bombay muna Harris in anatohna muna achanu lenna hijack thu ajah phat in ajinu jah a phone in thusoh chu aseipeh tai. Terminal sunga lenna company lamkai hon a pilot ho asol nomlou jeh uvin guard ho toh akinel tauvin ahi. 30 minutes sunga thusoh ajah lou phat uvin Zayed in lenna kot ahong kit in Khalil in American mipa chu akaplih tai. Chule pilot ho ahung kile lou uva ahile abanban a passenger ho tha be dingin akihahsel tan ahi. Chujouvin Neerja jong bathroom sunga alhailut jal in agakap tai. Khalil in anung ahin juiyin bathroom kot chu ahin chum tan ahile aman jong masanga ajipa in ana bolna ho chu ahin le geldoh in, chule hitia agichat phat le apa a call jia apa in ale lhamon jina, chule hangsan dia ana tilkhouna ho chu ahin geldoh in, amitlhi ahin kithih hul in chuin polanga ahung potdoh tai. Galgu bol ho chu Abu Nidal Organization ho ahi ahetdoh phat uvin guard hon jong Pakistan military kithopi dingin akou tauve. Military ho hung lhun kah a kihoupi thei dan dan a ana kihoupi din guard ho chu aseipeh tauve. Chomkhat jouvin lenna sunga terrorist hon jong aban a koi tha ding ham tin akihou tauve. Khalil in Neerja chu aban a tha ding ati tai. Hinlah Zayed in ama hi American passenger ahipoi, chule lenna sunga ijah thei dom pen u ama ahi tin anom pon ahi. Chujouvin passenger jouse passport chom din attendant ho thupeh anei tauve. Akihou lhih nauva American mi ho chu tha ding atiu chu Neerja in aja tai. Hijeh chun attendant dang ho jah a American passenger ho passport chu selpeh dingin ahil in, passport ho chu tol a asep lhauvin touna noiya asel tauve. Bombay a Harris in ajinu call abol kit in Pakistan government toh galgu bol ho kihou chamna anei jing lai u ahi dan aseipeh e. Rama jong alunggim lheh vangin ajipa jah a achanu hon ima tipon te tin ale tilkhou kit tai. Chule Neerja in ahung lhun phat le availhunna din achanu von dei pen chu achoh din bazar a ache tai. Alangkhat a lenna sunga galgu bol hon American passport khat cha amu lou phat uvin alunghang lheh jeng tauve. Khalil in jong Neerja in asel dia aginmo jeh in atahsa chung chu amei lele tan. Chupet in Zayed in British passenger khat passport ahin choi in English mipa chu ahin kaidoh tauve. Pungkal 8 jen a demand u alolhin lou phat in kot ahong kit uvin tha dingin English pa chu akoi tauvin. Chupet in guard hon jong hoisel a akihouto theina ding uvin lenna sunga radio operator Ali aum thu chu aseipeh tauve. Chuin Ali chu ahin kaidoh uvin, ajou bol jeh uvin alunghang uvin cockpit a ahin pehlut tho tauve. Chujouvin radio mangchan terminal sunga mopo ho chu call abolsah uvin. Akihou nauva guard hon numei le chapang ho beh lhadoh din angeh uvin, hinlah Zayed vang anom poi. Chupet in passenger ho touna a engineer pu Ali sangkhol chu Khalil in ahin mudoh in, Nirza in ajou lhep jeh in agotnan mipi ho masanga lahsahsah ding agong tai. Nirza in athusei angai lou phat in passenger lah a chapang khat chu kaplih ding agot tan ahi. Hijeh chun mitlhi pum in Nirza in mipi masanga chun la asa tai. Alangkhat a Rama in album a achanu neolai lim ho chu ave in, achanu a dia achoh von chu akoi tohpeh tan ahi. Chomkhat jouvin Nirza in pasal chapang khat jun tha dingin bathroom a ahin puiyin, Khalil in amu phat in atouna hon a anung sol tai. Chapang neocha kisan hepina anei lou jeh in Mansoor kitipan Khalil chu ahung pho ahile Khalil in aloipa chu avoh lo in ahi. Zayed in ahung phal khen hon in Khalil chu aphoh tai. Chule chapang pan atoka a ajun ache den tan ahi. Phat ahung che che tan ahile donbutna amu lou phat uvin Khalil chu akitom tan. Chule Zayed in atoka a bomb apoh chu aladoh in cockpit a ahin choi tai. Guard ho toh akihou chammo hel phat uvin Khalil in lunghan husan in Ali chu amei pum a akaplih tai. Chule guard ho jah a pilot ho ahung kin lou le abana passenger ho katha be di ahi tin agih kit tan ahi. Chujouvin Khalil in passenger ho jah a Ali atha thu chu akichat na diuvin aseipeh tai. Nirza in chapang khat koma atouvin alhamon in, chule phat masa thu chu ahin legeldoh kit tai. Nirza le Naresh in anu le apa toh an aneh khom pet uvin, Rama in Nirza jah a numei jipha hi di dan ahil in achanu jah a thohhah tah a apang din atilkhou e. Chuin Nirza in letter asel ho chu ahin ladoh in, Naresh in abolna dowry lhom jeh a anoise dan ho, insunga chalo dan asinmo jing kei, anu le apa toh akihou ding aphal lou jeh a avoh lona ho chu anu jah a aseipeh in, kathei topsuh a kapan vangin kajou tapoi tin ngaidam akithum in ahi. Anu in achanu in gentheina athoh ana jah khah lou ahi jeh in alaina in achanu chu agakoi in alhamon tan ahi. Lenna sunga Nirza in Khalil jah a permission athum in passenger ho don din theitui ahoppeh tai. Chuin Nirza in passenger khat chu aphat lhin phat le kotkha hon di dan instruction athim in ape in ahi. Chule Pakistan authority ho jong thilsoh umchan chungchang thu a press conference abol u jong chu ahung kimu in ahi. Pungkal ija ham jouvin military ho jong ahung lhung tauvin, passenger ho huhdoh di dan tohgon chu anei pan tauvin ahi. Nirza in jong amasang ding asei thei lou phat in agolpan gift apeh chu ahong tan ahi. Letter a Jaideep in alungsetna thu asut chu mitlhi pum in asim in, alungset noppi nan biscuit apeh chu ane tan ahi. Hiche pet in alangkhat a Jaideep in thusoh ngaito kom in Nirza lim chu ana ve in ahi. Pungkal 15 ache tan, terrorist hon jong polang avet uva ahile sepai ho chu amu tauve. Chupet in lenna sunga light ahung mit kit tan ahileh terrorist ho chu alungling lau gam tauvin. Nirza in battery lhahsam ji ahi tia asei vangin angaipeh pouvin. Military ho in light ahin thapeh uva lenna sung ahin bulu got dan uvin angaito tauvin. Chuphat in galgu bol hon jong atoh gon u hi lolhing lou ding ahitai ti ahet phat un, thangtom husan in lenna sunga passenger ho chu aban ban in ahin kap tauvin. Mi ijat ham khat akap khauvin chule akap lih tauvin. Chupet in Nirza in lenna kot kha malang chu ahong in. Chutima chun lenna nunglam a kot chu instruction manual apeh pa in ahong in. Aban ban in muthim noi a chun ahung jamdoh tauve. Hinlah Nirza in ama kihuhhing ding angaito masa pon passenger ho chu aban ban in ahin soldoh in. Chule galgu bol ho jong amaho le amaho akikap khah jeh uvin akina den tauve. Chomkhat jouvin chapang thum bou akivat tan. Nirza in atounauva pat a agapuidoh pat in Khalil in ahin mu tai. A pistol chai a chun ahin kap tan ahileh chapang ho ven nan atahsa chu meichang thum jen in akha tan. Ana ana in lenna polanga chun ahung kijut lhah in ambulance a din Nirza chu ajong tauve. Hiche pet chun Nirza in chapang khat nabeng a thu khat aseipeh in, chuin khohe louvin aum in ambulance a apu peipei tauvin ahi. Bombay a Nirza insung miten jong thilsoh chungchang thu chu thuchen ahet theilou phat uvin amoh nga tho jing tauvin ahi. Ni chomkhat jouvin flight attendant le passenger ho chu in ahung lhung uvin agol apai insung mite ho toh kipah tah in akikoitu tauve. Hinlah Nirza vang adamdoh jou tapon. Athilong chu coffin in ahin pu tauve. Anu in jong achanu long amu phat in kap pumpum in achanu a dinga ana chohpeh von chu achanu long chunga akhu tan ahi. Chuin chapang pa chu ahung in Nirza in aseipeh, athilong chunga koima mitlhi ana long hih uvin tia asei chu anu agaseipeh tai. Hijeh chun Nirza toh khompi jousen mitlhi akithih hul un availhah nan salute abol tauve. Chule room a mipi jouse jong abon un aja nan salute abol soh kei tauvin ahi. Scene aban in mi hangsan ho jabolna kipe kipaman lenpen Ashok Chakra chu Nirza ape tauve. Hiche award chu Nirza nu Rama in President pa khut tah in achanu khel in agasanpeh in ahi. Flight attendant a tou passenger le crew member 379 lah a mi 359 asohcha uvin. Galgu bol ho jouse chu damsung sungkul tang dingin thutanna anei tauve. Chule Nirza thi nungin ahansan jabolna in award tampi jong ape uvin ahi. Hichea hin a movie ahung kichai tai.